మేము పెట్టే లేటెస్ట్ అప్‌డేట్స్ మీరు మిస్ కాకుండా చూడాలి అంటే, సబ్స్క్రైబ్ చేసి, పక్కనే ఉన్న బెల్ ఐకాన్‌ని క్లిక్ చేసి, ఆల్ పై ట్యాప్ చేయండి, ఫ్రెండ్స్. మా పొరోల్ వాడిసి టెంప్లెట్ నాగ వీడియో బహన్ తయార్ కియానా ఇన్వాల్ అంత. ప్లస్ పాసి 16:9 సెలెక్ట్ కేసి మీడియా టెంప్లెట్ డౌన్లోడ్ కేసి మన టెంప్లెట్ పాసి అప్లై కేసి టిక్ మార్క్ పాసి ఫాస్ట్ పాసి చూడాలి. లేయర్ పాసి టెక్స్ట్ మీ పొరోడ ఫస్ట్ అక్షర వాటన. వాసి జర జూమ్ కేసి జర తిరుసేసి ఇంకేరా. రైట్ పాసి మళ్ళా టెక్స్ట్, లేయర్ పాసి టెక్స్ట్ పాత మళ్ళా జర్ర పొర దోసన, జర్ర డబుల్ కేసి రైట్, దెన్ లాస్ట్ యానలో డ్రాగ్ కియా. బగేనా మంత గేనా. నెక్స్ట్ ఇది. మళ్ళా ఉంది వీడియో టెంప్లెట్ కానీ అంత, అదేన్ తరణ. ఇది. దెన్ రైట్ పాసి మళ్ళీ తానే సెలెక్ట్ కేసి క్రాప్ కియానా. మీకు బచ్చోర్ అవసరం మంత అచ్చోర్. అది వీడియో సెలెక్ట్ కేసి జర తిరుసేసి గేరన్ కరెక్ట్. ఇంకా సూడానాకి, సారీ, బ్లెండింగ్ నా సొంజి మల్టిప్లై సెట్ కియానా. హైలైట్ వాంత, చాలు కీ సూడానా. హైలైట్ వాంత సంజు. మళ్ళా దెన్ మీకు పసంద్ వాంత మ్యూజిక్ యే చాలు కే సూడ బంద్ కర. హైలైట్. చూసారా ఫ్రెండ్స్, ఆత కంప్లీట్. షేర్ పాసి ఎక్స్‌పోర్ట్ పాతకి రైట్, వీడియో తయార్ ఆత.